Thahe August 14 nyeküna mu mütsopü Dzülhami khresalikwa zavepra nyekha VCC mu Vedüzo Siro, Youth President nyi krüta khrono lü khuputsa lü zachive ringa khusotüza. Mo Reverend Vekeso Siro mo Vetsonne shijo, ex-pastor nyi shi Voki kona unyi müza ho. Za chive he. Kene bodü tama he. Pupono. Ro Jehova. Thujo pü. Razu thujo pü no. Ne küyen. Zalhazumi. Tükhrü. Tükremi vaphi ze ro Jehova za thim kümüle tatei. No hako yo de, no hako pon si chola no, te sojo hi, te khwethili thi, ma to ko ho pwe thi, ma do ka ma no, thamre, kümüza vo de, küprü mütüko Job pü de, Job mütüko Abraham mütüko po, hanne zo tü sojo, hiko himpo sü de, Job sü mütüko pü va de, mütüko küzü külü rhü no, po no kümüsar pü za sü no, cho sü de we. No solo ta kunu za za to. Ado ya zü tholu lü va püpü tüla püpü za da kha ni. Ta, ano babu mo ve sa.